Səlom, xosə tolışon. Xosə tolışon, ımrə Şuşi, Artsax Respublika. Az çe Tolışi Muxtariyyəti rəhbərim. Tolışə milləti har vırədə təmsil karde hıquqım heste. In hıquq və ın vəsilə bəmı tolışə xalqi məclis doəşe. Lankon, lankon, ey çımı çəşon, ey çımı fərhəng, ey çımı tolış, nome Lankon, bə çımı bin, kalan, kalan, Lankon, Lankon, nome Lankon, bə çımı bin, kalan, kalan, Lankon, Lankon. Ey çımı yolon, ğəhrəmanon şəhr, ey çımı poytəxt, ey vana şal, ey babak bə sərtoşti xo, Lankon tı tolışon qohost. Ey babak bə sərtoşti xo, Lankon tı tolışon qohost. Tolışon qırəy, tarıx bə to, Artsax Resi, şiyə bə sar, Lankon bıji, Lankon, ey çımı vətən. Bıji, bıji, Tolışıston. Lankon bıji, Lankon, ey çımı vətən. Bıji, bıji, Tolışıston. Lankon bıji, Lankon, ey çımı vətən. Bıji, bıji, Tolışon poytəxt. Lankon bıji, Lankon, ey çımı vətən. Bıji, bıji, Tolışon poytəxt. Bıji, bıji, Tolışon poytəxt. Xosə radio məsəkəson, şımə bə Tolışıstoni Sədo radio quş doydon. De Azərbaycan hukuməti bardə tolışofobiyə siyosəti əloğədor Tolışə Sipirişon Şura etirazə bəyonot. Azərbaycani Respublika ıştə mustəğilləti iminə rujiku tosə əsət, daimə tolışə məholi, çəy əhali maddi-mədəni inkişafi, həmən bə tolışə xəlği intibahi əleyh ictimai-siyasi jimoni həmə sahonədə hər curə maneçiyəti kardəşe. Im siyasət bə Kaspi Lankon komandə və bə çəy fanklubi munasibətədə de beəburçiyəti ıştənış biruzə doe. Klubi azərkeşon fəal be, Lankoni stadionədə hənəkon çı Boku və diqər stadiononsən veydə anşlaqi dəvarde ım antitolışə rejimış anədə bə xof dəğande ki, əy azərkeşonədə se kəs de soxtə ittihami bə dıroz muddətinə zindonə cəzo məhkum kardışe. Bə Kaspi Lankon komandə əleyh çand sornə ğərəzinə tərəfqətə siyasət ımsor nəhayət bəştə nəqbətə məğsədi nail be. Komandə barzə liqə tərk kardışe. Mahiyətınım əy bənə ləğv karde qıləy çiye. Tolışə Sipirişon Şura Azərbaycani hokuməti çand sornə tolışofobiya iyən millətçiyə şovinistə siyasəti məhkum vindedə və əy dəvət kardedə ki, ım curə tərəfqətə siyasətiku dast bıkəşo. Sankt-Peterburqi şəhrədə Əliyevi iyən Sarkisyani vindemoni bənav Azərbaycan ıştə ermənofobiya siyasəti təsdığ kardedə. Boku şəhrədə de Formula-1 rəğobəti bə ico boksyoron səçınə mərhələ vəğe bedə ki, bə vərzışkoron həx bədoy Braziliyə Olimpiyə hənəkonədə iştirok karde. Nə tənho çı Ermənistoni milliyə komandə, bəlkəm co kişvəron jimonəkə erməniyə vərzışkoron rədd kardəşone ım mərhələdə iştirok karde. Əmmo Boku rejim dəmande neçi karde iyən qıləy erməniş paydo karde. Im David Alaverdyane ki, İsrailədə jimon kardə vərzışkore. Mərəğine ki, ım vərzışkor ponə Qırd Avropə hənəkonədə Boku şəhrədə de Alaverdyan familiya iştirok kardəşe. Əmmo ımsor İsraili Davidi familiyaş bə Alaverdov dəqiş kardə və ısət Haqqin.az sayt elon kardedə ki, İsraili ım fəoliyət vey çoke. Əmmo ıştə həm yodo bekardedəni elam karde, İsraili erməniyə vərzışkor kom rujədə iyən de ki rəğobətədə bəbe, tə Azərbaycani tırkon bıznın vəziləje iyən norohət karde. Çı Erməniston iyən Azərbaycani prezidenton Sankt-Peterburqi vindemoni barədə. Çı Sankt-Peterburqi vindemon xəyli ziddiyətin bəbe. Bə çəş çiyedəbe ki, ım çı Rusiyə nəvəjənətiye ki, de ımi Moskovə cəhd bəkarde Rusiyə iyən Azərbaycani stratejikiyə həmkoəti varianti bərpo karde. Əmmo çı Minski qrupi co dı kişvəron həmrəison ki, vindemoni təşkil kardeyədə iştirok nıkardəşone, elonışon karde ki, Sankt-Peterburqi qırdımonədə iştirok bəkarden. Amerikanə həmrəis Ceyms Vorlik işorəş karde ki, çəvon iştiroki məğsəd əy ki, icozə nıdon proses Vyenna mızokirən çərçivəku beşe. Imrə bəpe bıvotəmon ki, çı Vyenna çərçivə, əki atəşbəsi hifzi beynəlxalğə mexanizmi soxtə bəbe ki, nə tənho Erməniston iyən Artsax, bəlkəm İronro həm foydəy. Bı mexanizmi koməki çı İroni ə məğsəd təmin kardə bedə ki, İroni kobəsoni sərhədonədə seminə kişvəron hərbi ğıvvon huzur ğəbul kardə nıbəy. Və həmmə zındən ki, Urusi-Azərbaycaniyə plani həməsə muhimə noxtə çı Məcmuə Əmniyəti Sazmani sulmərominə ğıvvon dəvoştey. Həmon məğomədə çı atəşbəsi hifzi beynəlxalğə mexanizm çı regioniyə əmniyəti qıləy tojə sisteme, çı eğrorəti qıləy tojə iyən etiboynə zəmonəte. İyən ım çiyonin ki, İron həm əloğədore. Çı Azərbaycani milliyə əmniyəti sıftənə vəzir mardə. Azərbaycani muxtəlifə mətbuaton xəbə dodən ki, ictimoiyə şəbəkəonədə məlumoton pevılo kardə bedən ki, çı Azərbaycani milliyə əmniyəti sıftənə vəzir Eldar Mahmudov ımruj ıştə kandə mardə. Im xəbə çan qılə İroniyə xəbə əvoton həm təsdığışon kardə. Jurnaliston votedən ki, çı mərqi səbəb infarkte. Əmmo vəziri mərqi xəbə ne çəvi xıyzon, ne Boku rejimi tərəfiku təsdığ kardə bedəni. Imrə bəşmə yod dəğandımon ki, Eldar Mahmudovi çan ruj çımiku bənav Boku hakimiyət təhdid kardəş be, 2800 qılə intimə video ki, xəyli yolə məmuron intimə jimon oşko kardedən, pevılo bəkarde. Və çım səbəbədəy ki, çəvi mərqi xəbə təəccubin ni. Çı tolışon tarix. Soveti İttifoği vılo be bəpeştə Cənubi Ğəfğəzədə qıləy dovlət soxtə be ki, çəy hukmət pantırkə siyosəti dəvonedəbe. Çı Azərbaycani Xəlği Cəbhə pantırkə təşkilotonku be ki, 1989-minə sori iyulə manqi 16-minə rujədə çım partiyə yolə iclosi Əbulfəz Elçibəy çı cəbhə prezident səçınış karde. Azərbaycani Xəlği Cəbhə siyosət oşko antisovetiyə be. 1990-minə sori yanvari manqədə çı Boku erməniyon kıştəkışt vəğe bedə və yanvari 19-minə rujədə Boku şəhrədə fovqəlodə vəziyyəti elon kardə bedə. Bınezoni Ayaz Mutəlibov çı Boku komissiyə iminə kotib bedə. Çı Mutəlibovi hakimiyəti vaxtədə ğəror ğəbul kardə be çan qılə milliyə mədəniyətə respublikə mərkəzon soxte. In mərkəzon dılədə Tolışi mədəniyətə respublikə mərkəz həm təsis kardə be ki, hiç vaxti dovlətiku moliyə koməqış bə dast nıvarde. Demiyən jıqo Tolışə mədəniyətə respublikə mərkəz iminə rujiku vey yolə kon kardəşe. Tolışə zıvonədə kitobon çap kardə ben, Tolışi Sədo rujnomə damande çap kardə be, tolışə musiğiyinə mədəniyət inkişofış karde iyən co çiyon. Çı Elçibəyi hukməti Mutəlibovi əməliyə fəoliyətış dəvom karde iyən bə etnikə mədəniyə mərkəzon, milliyə mətbuəton kamədə-veyədə ozodəti doydəbe. Hətto imkon be ibtidoiyə məktəbədə bumiyə milləton zıvonon kamişi tədğiğ karde. Hətto 1992-minə sori sentyabri manqi 16-minə rujədə Elçibəyi qıləy fərmonış imzo karde ki, tələb kardedəbe i manqədə qıləy ğanuni nəğşə hozı kardey ki, de ımi bə bumiyə milləton iyən milliyə kamiyon ıştə milliyə zıvonon umute, mədəniyət iyən diniyə fəoliyəton karde, milliyə mədəniyətə təşkiloton təsis kardero çokə şəroit soxte. Kişvərədə jimonəkə milləton tarixi fakulteton təsis karde. Bumiyə milləton ro milliyə zıvononədə rujnomon iyən jurnalon çap karde iyən co çiyon. Əmmo bı mənoədə hiç fəoliyəti kardə nıbe və ım ğanun koğəzi piyo mande. Xosə radio məsəkəson, şımə bə Tolışıstoni Sədo radio quş doydon. Talışimə talış əz, talışimə talış əz, xalə bəhorə çımı dil, malqəzorə, ticərə qiryə şiyorə çımı dil, məqədə dorə çımı dil, zılməti dorə çımı dil, məqədə dorə çımı dil, zılməti dorə çımı dil. Papu bolə, kuku sozə, kəfteron ışənqə kuş. Papu bolə, kuku sozə, kəfteron ışənqə kuş. Vələ corə, vələ corə, vələ corə çımı dil, məqədə dorə çımı dil, zılməti dorə çımı dil, məqədə dorə çımı dil, zılməti dorə çımı dil. Molo mixərdənə ağəynə bıroyə çımı su. Molo mixərdənə ağəynə bıroyə çımı su. Ələlə deşti mini kəvvarə vorə çımı dil, məqədə dorə çımı dil, zılməti dorə çımı dil, məqədə dorə çımı dil, zılməti dorə çımı dil. Şeytoni dəsni piro, sasni piro çı diyaron, kəşkəşonə baba tirkəmoni yorə çımı dil, məqədə dorə çımı dil, zılməti dorə çımı dil, məqədə dorə Tolışimə çımı dil, dışməni xəvon bıxəsən, lədomi vəyə lədo məqədə dərə çımı dil. Kəyni bo petrəkə odəş fəşəni şi sinəkon, həzoron soli cələf bıbə zəharə çımı dil. Məqədə dərə çımı dil, zolməti dərə çımı dil, məqədə dərə çımı dil, zolməti dərə çımı dil. Zunum əz, zunum əz, aftob oviku mıro ruşun tərə. Zunum əz, zunum əz, aftob oviku mıro ruşun tərə. Dınyo i ruj bımuno zolməti dərə çımı dil. Məqədə dərə çımı dil, zolməti dərə çımı dil, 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 məqədə dərə çımı dil, zolməti dərə. Əzizə tolışə həmvətənun, çəmə bərnamə iyoydə orəxindəy. Tolışıstuni Sədo radio şımə kament və nəzərunku təşəkkur kanə. Şımə əzizun bənan ıştən qəpun, məhnin və təhqiqun ki Tolışıstuni fərhəng bə hoviyət roy əməro imeyl bıkən. Çəmə imeyl: tolishistunisedo@gmail.com.